ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର, ମୁଇଁ ଯୋଗେଶ ଯୋଜୋ। ଜାନୁଥିବ, ନାଁଟା ବାରମ୍ବାର କହବାର୍ କେ ପଡୁଛେ, ଅଭ୍ୟାସ ରହିଗଲାନ କି ନି, କାଣା କରିପାରମା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଲକଡାଉନରେ ସମସ୍ତେ ଘରେ ଅଛ, ତ ସେ ମଦୁଆ ଭାଇମାନେ, ମାନେ ଆମେ ମାନେ, ମୁଇଁ ମାନେ ମଦୁଆ ମାନେ ନୁହେଁ, ମାନେ ଆଇଁଷ ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ, ସେ ମଦୁଆ ମାନେ, ଆମର ମଦୁଆ ସଂଗଠନ ଆଡୁ ଗୁଟେ ଅନୁରୋଧ ହେ, 14 ଦିନ ଲକଡାଉନ କାଣା, 14 ବରଷ ହେଲା ବି ଆମେ ସପୋର୍ଟ କରମୁ, ଖାଲି ମଦ ଦୁକାନଟା ଖୁଲା ରହୁ। ଲକଡାଉନରେ ଆଜକାଲ ହାଲ ଚାଲ ପଚରାବାର ଗୁଟେ ନୂଆ ଷ୍ଟାଇଲ ହେଇଗଲାନ। ଯାହାକେ ଫୋନ କଲେ, "ଭାଇ, ହ୍ୟାଲୋ, ଆଉ ତମର ଆଡେ କେନ୍ ଜୋନ୍? ରେଡ୍ ଜୋନ୍ କି ଗ୍ରୀନ୍ ଜୋନ୍ କି ଅରେଞ୍ଜ ଜୋନ୍?" ଆଉ ଯେନ୍ ମାନ ରେଡ୍ ଜୋନ୍ ବି ଅଛେ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କି ସେମାନେ ବି ସତର୍କ ରହୁନ୍। ସୋସିଆଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରୁନ୍ ନେ କରୁନ୍, ଫିଜିକାଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରୁନ୍। କାଁ କରି ବେଲେ, ସୋସିଆଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରବା ବେଲେ ତୁମର ଘର ପାଖେ ଯଦି କିଏ ଜଣେ ସପୋଜ ଗୁଟେ ଗରିବଟେ ଭୁକେ ମରୁଥିବା, ନାଇଁ ରେ ବୁଆ, ଆମେ ତାର ଘର ନାଇଁ ଯାଉଁ ବୋଇଲେ ସେ ବିଚାରା ତ କରୋନା ଥି ମରୁ ନାଇଁ ମରୁ, ଭୁକେ ମରିଯିବା ନା। ଇ ଲକଡାଉନରେ ସବୁଠାନୁ ବେଶୀ ଦୁଖୀ କିଏ ଅଛେ ଜାନିଛ? ଯେନ୍ ମାନଙ୍କର ବିହା କାର୍ଡ ଛପି ଯାଇଥିଲାନ, ଆଉ ଘରର ଲୋକ ମନା କରିଦେଲେ। ବାଣ୍ଟି ବି ଯାଇ ନାଇଁ ପାରି। ସେ ମାନେ ସେ ପିଲା ବି ବିଚରା ଭାବୁଥିବା କି କେବେ ସେ ଲକଡାଉନ ହଟବା ଆର୍ ବିହା ହେମି। ଟୁକେଲ ତ ହେ ଭିତରେ ଅଲଗା ପିଲା ସାଙ୍ଗେ ସେଟିଂ ବି ହେଇଯାଇପାରେ, ଯଦି ଆରେଞ୍ଜ ମ୍ୟାରେଜ ଆଏ ବେଲେ। ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ ଆଏ ବେଲେ ତ କାମ ଦେବା ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ଇ ଲକଡାଉନ ଥି ଯେନ୍ ବର କନିଆ ଘରେ ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳା ଥି ବି ରହି ପାରୁଛନ୍, ଆଶା କରୁଛେଁ ସେମାନଙ୍କର ହି ଜାତକ ସୁଝୁଛେ, ବାକି ସବୁ ଭରମ ଆଏ। ଇ ଗୁଟେ କଥା ମୁଇଁ ସେ ମାନେ ଟୁକେଲ ମାନକୁ କହେମି, ଯେନ୍ ଟୁକେଲ ମାନେ କି ତାଙ୍କର ଷ୍ଟାଟସ୍ ମାନକେ ମାନେ ଲେଖିକିରି ରଖସନ୍ କି "My favourite colour is black"। ତାଙ୍କର କଲା ରଙ୍ଗଟା ବହୁତ ପସନ୍ଦ। ଆର୍ ବିହା ହେଲା ବେଲେ ଗୁରା ଧକ୍ ଧକ୍ ଟା ଦରକାର ନା ଗୋ? ଏନ୍ତା କେନ୍ତା ହେବା ନନି? ଆଁ? ଆଗୁ ତାର ମାନେ ଆମେ କେତେବେଲେ ଛିଙ୍କଲେ କି ହିଚକି ଆଇଲେ ଲାଗୁଥିଲା କି କିଏ ଗୁଟେ ମତେ ମୋର୍ ନିଜର ସୋର କରୁଛେ ଗା ବୋଲି ଲାଗୁଥିଲା। ଏଛେନ୍ ଯଦି କେତେବେଲେ ଛିଙ୍କ ଆସଲେ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ କି ଚିତ୍ରଗୁପ୍ତ ମୋର୍ ପ୍ରୋଫାଇଲ ଚେକ୍ ନାଇଁ କରବାର୍ ତ। ମତେ କିଛି ଟୁକେଲ ମାନେ ଅଛନ୍ କି କମେଣ୍ଟ ଦେଲେ କାଁ ହେଲା ଯେ ପିଲା ତାର ମାନେ ରିପ୍ଲାଏ ନାଇଁ ଦେସି, ବହୁତ ଆଟିଟ୍ୟୁଡ ବାଲା ଆଏ ବୋଲସନ୍। ଆଏଁ, ମୁଇଁ ତ ଛୁଆ ଦିନୁ ଆଟିଟ୍ୟୁଡ ବାଲା ଆଏ। ମୁଇଁ ଛୁଆ ବେଲେ ଏତେ ଆଟିଟ୍ୟୁଡ ମୋର୍ ଥିଲା ଯେ 2 ବରଷ ତକ୍ ମୁଇଁ କାହାରି ସାଙ୍ଗେ କଥା ବି ନାଇଁ ଲାଗି, ଜାନିଛ ତ? ଲକଡାଉନ ସରଲେ ଗୁଟେ ଖୁସିର ଖବରଟେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଲାଗି କହିଦିଆଁ ବଏଲି। ଲକଡାଉନ ଯେନ୍ ଦିନ ସରିଯିବା, ସେଦିନ ମାନେ ପେଟ୍ରୋଲ ରେଟ୍ 50 ଟଙ୍କା ହେଇଯିବା। ଅଧା ଲିଟର କେ। ଲିଟର 100 ହେବା ବୋଲ ତ। ତା ତ କାଣା କହୁଁ। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଆମେ ଯେନ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଛୁଆ ମାନେ ଜନମ ହେସୁଁ, ଜନମ ଯେତେବେଲେ ହେସୁଁ, କେତେବେଲେ ଆମର ଆଁଖଟା ତାର୍ ମାନେ ଖୁଲସି ପୁରା ହିସାବେ? କେତେ 10 ମିନିଟ୍, 2 ଦିନ କି 3 ଦିନ, କେତେ ଦିନ ଯେ କିଏ ଜାନେ। କାଁ କରି ବୋଲେ ଜନମ ହେଲା ବେଲେ ମୋର୍ ହେତେ ଟିକେ ସୋର୍ ନାଇଁ ଥାଇ ତ, ବୋଲେ ମୁଇଁ ଧ୍ୟାନ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍, ମୁଇଁ କେତେ ଟାଇମରେ ଖୁଲିଥିଲି ଇଟା, ତ ଖୁଲି ଦେସନ୍। କିନ୍ତୁ ଇ ଚାଇନା ବାଲେ ବୁଢା ହେବାର ତକ୍ କେନ୍ତା ତାକର୍ ଆଁଖଟା ପୁରା କ୍ଲିୟର ଖୁଲି ନାଇଁ ପାରନ୍ ବୋଲଛେ। ସବୁବେଲେ ଏନ୍ତେ ଥିସନ୍ ନ। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଚାଇନାର ସୈନ୍ୟ ମାନେ, ସପୋଜ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ 1000 ଚାଇନାର ମାନେ ଫୋର୍ସ ଅଛନ୍, ଚାଇନାର ସୈନ୍ୟ ଅଛନ୍। ଦୁରିଆନୁ ଦେଖବୁ ବୋଲେ ଏନ୍ତା ଲାଗବା କି ଗୁଟେ ସୈନ୍ୟକେ କପି ପେଷ୍ଟ କରାହେଇଛେ ବୋଲବୁ। ଗାଁ ଗାଁ ତ ଗୁଟେ ପରିବାର କେ ଯିବୁ, ଯଦି ଦେଖିଦେବୁ, ମା ବି ଯେନ୍ତା ଦିଶୁଥିସି, ବୁଆ ବି ଏନ୍ତା ଦିଶୁଥିସି। କାହାକେ ଶାଶ କହେବୁ, କାହାକେ ଶ୍ୱଶୁର କହେବୁ, ଅସୁବିଧା ହେବା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମନା କରୁଛେଁ, ଚାଇନାରେ କେବେ ବିହା ନାଇଁ ହେବୁ, ଅସୁବିଧା ହେବା। ତ ଇଠାନ ଆମର ଦୟାମୟ ଭୁକ୍ତା ଭାଇ କାଣା କହେଲେ? "ହୁସିଆର ଗୋ ମୋର୍ ମା ମାଉସୀ, ନାଇଁ ହ ଟଟା ବଜା, କରୋନା ଆଉଛେ ସକଲି ନେବା, ମିଲବା ଗୁର୍ଦୁ ସଜା। କକା ବବା ଦଦା ଭାଇ ବହେନ୍, ଛାଡ଼ି ଦିଅ ଭିଡ଼ ଗଦା, ନେହେଲେ ବାଜବା କରୋନାର ଲେଦା, ଶାସ୍ତି ଉପରେ ଭେଦା। ଯେତେ ଦିନ ଘରେ ରହେବୁ, ହେତେ ଦିନ ରହେବୁ ଜିନ୍ଦା। ହେତ୍କି ଥି ବନ୍ଦ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ଧନ୍ଦା।" କଥାଟା କାଣା କେଁ, ମୁଇଁ କରୋନାରେ ଲକଡାଉନରେ ଫସି ଯାଇଛେଁ, ମୁଇଁ ବି ଅଛେଁ। ତ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଡିସଲାଇକ୍ କରୁଛ, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଡିସଲାଇକ୍ କରୁଛ, ତାକୁ ମାନକୁ ମୁଇଁ ଓପନ୍ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରୁଛେଁ, ଦମ୍ ଅଛେ ବେଲେ ଆଏଜ୍ ଆସିକରି ମତେ ତୁମେ ପିଟିକିରି ଦେଖ। ଆସ, ମୋର୍ ଘରକେ ଆସ, ମୁଇଁ ଘରେ ଥିମି, ମତେ ଆସ, ତୁମେ ପିଟିକିରି ଦେଖ। ବେଟେ, ଘରୁ ତ ବାହାର, ପହେଲା ମାମୁଁ ମାନେ ତୁମକୁ ଠୁକୁବେ। ପଛେ ମତେ ପିଟବ। ଓକେ, ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରବ, 1 ମିଲିୟନ ବହୁତ ପାସ୍କେ ପଲେଇ ଆଇଲାନ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ଭେରୀ ମଚ୍ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କି ଏତେ ଲଭ୍ ସପୋର୍ଟ ଦେବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା କହେମି, ସମୟ ବହୁତ ଖରାପ ଚାଲିଛେ। ସୋ ଆପଣଙ୍କର ଅଞ୍ଚଳରେ ବି ଏନ୍ତା ଥିବେ ଅଭାବ ଅନଟନରେ ବହୁତ ଲୋକ, ତ ପ୍ଲିଜ୍ ସାହାଯ୍ୟ କରୁନ୍। ମୁଇଁ ନାଇଁ କହବାର୍ କି ଜମି ବିକ ଆର୍ ସାହାଯ୍ୟ କର ବୋଲି। ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ ମାନେ ସକ୍ଷମ ବ୍ୟକ୍ତି ଅଛନ୍, ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଲକଡାଉନ ଥି ଆମର ଇ ଏମଏଲଏ, ଏମପି, ନେତା ମାନେ ତ କାହିଁ ଗଲେ ଗା, ନାଇଁ ଦିଶବାର୍ ଯେ? ଓହୋ, ବାହାନାଟେ ମିଲି ଯାଇଛେ କି ନି, ଲକଡାଉନ ଥି ଘରେ ରହେବାରଟା। ଆଜ୍ଞା ମାନେ, ଖାଲି ଇଲେକ୍ସନ ବେଲେ ଘର ଘର ଆସିକିରି ଜୁହାର କଲେ ନାଇଁ ହୁଏ। ଏନ୍ତା ଟାଇମ୍ ଥି ବି ଟିକେ କିଛି ସାହାଯ୍ୟ କରୁନ୍। ଲୋକମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ଭରସା କରିକିରି ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍। ଲୋକମାନେ ବି କାଏଁ ଭରସା ଥି ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍? 500, 1000 ନେଇକିରି ବି କିଛି ଲୋକ ଭୋଟ ଦେଇଛନ୍। ତ ତାଙ୍କୁ କାଏଁ ସାହାଯ୍ୟ? ସରି, ମାନେ ଖରାପ ନାଇଁ ଭାବ, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କୌନ କୌନ କହିଦେସି।